Ngayuwa yelakwa ningambilyama limsa Nightcliff-a michela. Ena ayakwa ngiyengbiniyada. Wurrikuwa kengkirrajeda amamalya ayakwa neta ama katara mayeng ma nganyangwa ekirra Conroy Mamarika. Nganyangwa temjerka tiantarnga, nganyangwa numarka nantilakwa. Ngayuwa nganang apakampa nganyangwa warnumamalya mikpamra. Ngayuwa ngarrimakinama amakalyuwakba amarmanja angalya. Enena ayakwa arpata kengkirrajeda aduwaba wurrikuwa nuar matnama kengkirrajeda. Emembena eme apa yime penama eme apa kana amamalya eme apa yime penama. Yak me penieta wike wa kengkirrajeda eme apa narata aure wa engkerkama angwi ampwa kawat wate nama. Ena emeba ena nalyakinama ending up culture. Yek me penam-langwa yakan muchung nama ja warnumamalya yakwu-langwa. Eme pa yek me penama ngambu-langwa yar me nama amamalya ekirra yara pukunama wurramurrma. Yakwu-langwa ekirra yar menem yakurwa na er pran rekam amamalya ekirra yakurwa. Yakula-langwa angalya angalya yara kokonem yelekena ekirra amamalya. Enena ayakwa ngarriyengbinama Anindilyakwa ena ayakwa. Nganyangwa ayakwa ngarriyengbinama ngaram tiki na nganamalya ngarrambilyama Angurugu-a, Milyakburra akwa Amakalyuwakba ngarokwala. Mainland ngarrambilyama ngiyengbinama ena ayakwa. So enena ngarramakama kengkirrajeda wike wa kwarmat namri pinari chiyanga kwarkarang bache nam pengit kwa kache nama akan hari chiyang ya ta ayakwa ngiyengbinama kachung yikengkirrajeda.